Yo, yo, what's up, guys? Welcome back to my channel. Jadi, di video kali ini, beta akan bikin video Q&A. Beta akan menjawab pertanyaan-pertanyaan dari beta pung tamang-tamang, dan satu pertanyaan itu yang paling rumit tentang kondisi sekarang. Tapi yang belum subscribe, silakan subscribe, karena subscribe itu gratis. Par yang su subscribe, tarima kasih. Yang balon, silakan subscribe. Katong langsung masuk ke dalam videonya. Par tamang-tamang dong nonton video ini, jang kasi lewat atau skip. Karna ada kejadian, ada pertanyaan yang biking beta bingung, yang bagaimana katong bisa tanggapi sama-sama soal kejadian anak kecil yang bangun langsung, "Mama talor, mama talor, mama talor, mama talor," ka apa barang itu. Jang kasi skip supaya katong bisa tau samua bagaimana, supaya katong bisa menanggapi itu samua. Oke, katong maso di pertanyaan pertama. Di dalam hidupmu mantan kamu udah berapa? Itu rahasia, e. Mantan ada berapa? Intinya itu ada banyak. Sombong amat. Ya, karena lebih dari satu. Oke, katong maso di pertanyaan yang kedua. Bagaimana cara menjadi kiper yang baik? Untuk sepengetahuan tamang-tamang dong, beta selain upload video di YouTube itu, beta pung kegiatan keseharian itu bermain futsal, dan beta posisi di kiper. Beta kalo di kampus, beta pung tim nama Patriot FC, dan untuk di luar, untuk kota Ambon tu Akademi HKFC. Bagaimana cara menjadi kiper yang baik? Beta jua baru belajar, tapi kalo menurut beta, untuk menjadi kiper yang baik, yang harus katong miliki pertama itu adalah keberanian. Katong kiper itu harus berani. Kalo katong seng berani, percuma sa katong jadi kiper, karna kalo katong seng barani, dong tandang bola yang katong bisa lari dari gawang. Coba kalo katong barani, dong tandang bola tu katong bisa siap untuk menahan bola itu. Dan selanjutnya, kalo teknik itu katong bisa belajar selanjutnya. Intinya poin pertama tu yang paling penting itu katong harus berani. Kalo itu menurut beta. Katong maso di pertanyaan ketiga. Kenapa musti ada corona la? Wih, kalo par beta sandiri, beta seng bisa jawab sabarang. Kalo yang tau jawabannya kenapa harus ada corona, bisa komen di bawah supaya katong samua tau kenapa harus corona itu harus ada. Deng kalo kenapa harus ada corona itu beta seng tau karna beta bukang profesor. Beta balom blajar sampe di situ. Intinya yang tau tu silakan komen di bawah, bisa komen supaya katong samua tau kanapa corona itu harus ada. Mungkin sekian dari beta. Pertanyaan berikutnya, kapan abang dapat traktir dari hasil YouTube? Insya Allah sa bang, kalau su ada rejeki di YouTube, insya Allah. Seng janji, tapi insya Allah pasti ditraktir. Berdoa supaya tahun ini bisa sampai 1000 subscriber. Amin. Beta seng janji, tapi pasti abang. Nanti suatu saat pasti kalau su dapa rejeki dari YouTube, beta akan traktir. Walaupun seng banya, 1000, 2000, gula-gula sa su bisa. Oke, katong maso di pertanyaan selanjutnya. Gimana tanggapanmu tentang orang-orang yang percaya begitu saja dengan video anak kecil yang menyuruh makan telur agar terhindar dari corona? Yang tamang-tamang dong balom nonton akang video, bisa nonton di sini. Mama talor, mama talor, jang lupa jam 12 tenga malam. Mama talor, talor, talor rabus, jang lupa talor rabus, satu orang satu talor rabus. Kio mama, mama jang lupa, jang lupa, jang lupa mama. Bagaimana beta pung tanggapan? Beta dapa pesan ini tu sebelum jam 12 kalo seng salah, itu jua balom seviral yang setelah jam 12. Itu karna orang samua bangun tenga malam par cari talor itu, gara-gara anak kacil bilang, pas baru lahir, ana bilang, "Mama, telur, telur, telur," itu karna menurut dia itu obat corona. Sapa jua yang seng mau terhindar dari corona, yang penyaki virus yang skarang lagi viral di dunia ini? Kalo beta pung tanggapan itu, apa e? Kenapa harus telur bagitu? Ya, yang menjadi pertanyaan beta, kenapa harus telur? Kenapa seng si pembuat telur, ayam bagitu? Kenapa harus telur? Mungkin karna telur itu mengandung vitamin B yang baik untuk otak, atau mengandung protein di dalamnya sampe dia lahir langsung bisa bilang telur. Beta seng percaya, bukan seng percaya, tapi seng yakin. Karna apa? Anak kacil itu lahir langsung pung gigi banya, yang pertama. Yang kedua, dia pung suara tu, dia deng beta, Beta pung suara lebi unyu-unyu dari dia lai. Jadi beta seng seng talalu yakin par itu. Kalo beta pung tanggapan itu, bagimana mungkin katong samua mau terhindar dari virus ini, jadi katong mau deng seng mau tu katong percaya, tapi kalo menurut beta, beta seng yakin karna hal yang tadi, dua poin tadi, karna dia pung gigi tu, pung banya saja, masa baru lai langsung gigi kaya bagitu. Deng par tenga malam itu, samua orang kaluar par cari talor. Dari kejadian semalam jua ada akang pung sisi positif menurut beta. Karna apa beta bilang sisi positif? Karna pedagang-pedagang dong punya telur itu habis dalam waktu semalam. Jadi berita itu hoaks, berita video yang anak kacil tadi yang di pertama itu hoaks. Orang yang biking hoaks itu jua dia su klarifikasi di sini, dia su minta maaf di semua pihak. Par tamang-tamang dong samua, kalu kedepannya ada berita kaya bagini lai, katong harus teliti akang, berita ini batul ka hoaks. Kalu hoaks tu beta harap par samua jang sesekali katong kasi sebar. Apalagi katong posting di sosial media itu akan tersebar secara cepat seperti virus corona ini. Kalu macam batul baru katong kasi sebar ke tamang-tamang yang lain. Deng itu sa menurut beta, kedepannya tu beta harap katong harus lebi pandai-pandai pili berita. Kalu hoaks tu jang skali katong kas sebar. Akhirnya susah par katong sandiri to bangun tenga malam. Beta seng, beta bangun, beta tidor. Kalu par yang lain tu seng tau dong tenga malam dong biking apa, makan talor. Beta pas kaget bangun bagini, samua pung status telur, telur, telur. Ih, ada apa di telur? Ternyata video yang tadi tu. Jadi beta harap par samua, kedepannya kalu ada berita-berita, info-info apa tu, katong harus teliti akang, baru katong bisa bage ka tamang-tamang yang laeng. Mungkin itu tanggapan dari beta. Kalu ada yang pung tanggapan laeng, bisa komentar di bawah supaya katong samua tau katong pung tanggapan, apa yang komong tanggapi tentang masalah tadi malam itu. Mungkin sekian dari beta untuk pertanyaan kali ini. Ini pertanyaan paling rumit menurut beta. Makasih. Oke, jadi beta pung video Q&A part 1 mungkin sampe di sini. Par tamang-tamang dong samua, beta sarankan jang kaluar rumah. Katong sebagai masyarakat yang baik, masyarakat yang apalah, katong harus berdiam diri di dalam rumah atau dalam kos selama aturan yang sudah ditetapkan. Jadi, par tamang-tamang samua, beta ajak komong untuk mengikuti apa yang pemerintah su katakan, bahwa katong harus berdiam diri di rumah selama 14 hari, selama waktu yang dong su tentukan. Beta harap katong samua iko dong pung mau supaya itu jua, supaya dong lia perkembangan ke depannya seperti apa. Jadi, par tamang-tamang dong samua, katong harus jaga-jaga diri bae-bae. Jang talalu bajalang kalalerang sampe seng tau jalang pulang tu, kurang-kurang akang jua. Kalu macam ada kepentingan bagimana, baru bajalang. Kalu macam seng talalu ada kepentingan yang seng talalu penting itu, istirahat dalam rumah supaya pemerintah jua dong bisa lia perkembangan untuk virus ini bagimana. Deng par dong yang mau bajalang, kalu rasa kurang enak badan tu, bajalang harap gunakan masker untuk kepentingan bersama, lindungi katong deng orang-orang di sekitar. Par dong, ada beberapa cara itu yang untuk, apa, mengurangi risiko. Itu katong rajin cuci tangan. Apabila katong baru pulang jalan jauh itu, katong mandi sebelum maso ka dalam tempat tinggal, ka dalam rumah ka, dalam kos ka. Intinya katong harus jaga barsih. Deng ada kamareng yang itu rajin-rajin makang buah. Entah itu pisang ka, jambu biji yang mera ka. Kalu yang seng tau jambu biji tu, katong bilang giawas, giawas, itu. Giawas mera. Beta harap par samua mungkin itu saja. Semoga katong lebe berhati-hati lai, karna masalah ini masalah serius. Katong harus iko apa yang su ditentukan oleh pemerintah. Katong sebagai masyarakat yang baik itu harus seperti itu. Mungkin itu dari beta. Ada yang mau tambahan, silahkan komentar di bawah. Bagi yang belum subscribe, silakan subscribe karena subscribe itu gratis. Jang lupa kas aktif lonceng kalau sudah klik subscribe. Jang lupa like, comment, share ka tamang-tamang dong pung sosial media. Oh iyo, beta lai minta maaf karna beta jarang upload video prank. Beta sebenarnya mo bikin, tapi karna keadaan seng memungkinkan, beta sebagai masyarakat yang baik, mengikuti arahan dari pemerintah, berdiam diri di rumah. Jadi beta seng sempat bikin video prank. Maaf, nanti mungkin ke depannya apabila keadaan su membaik, beta akan berusaha cari waktu par bikin video prank. Mungkin sekian dari beta, jaga kondisi samua. Salam sudara, katong basudara.